Kor de patyué nimro yon. Kôke-z èsprèchon dyè la varchon savoyârda d'la Zyéta. Bonjour. Mè tè k'i va ? Mè tou k'i balye ? É pâ mè k'i fa sou. Y é lan, y é lan, fére dinse, bin, ouè, bin, on va nou lâshé fére. Le porc. É pâ pi bin, non, non. Ben, à ce moment, il y avait dû repartir. Il y avait de travail en eutre. Ouais, il était en yô, ben, il pouvait plus rester, parce que le moment, il n'a rien fait, quand il n'a rien entendu. Ah, mé zh'n'é peur, bin, y ar vèr, mé i savon fére. Y in a kor de. Poué de tyè, t'i bète de brashète, fan-s-an di, ak te vèy a tyan apré. Poué apré, fou i sarâ. Bien i sarâ, p'k'i tin kan t'i porteré. Poué te le pourte u solyé, te le pourte su le tèstan. Bon, y a kan mémo mwin, pè 10 an. La famille. On-n y a té oyâ. On-n y a té fé, sé travay tyè. Oh, bin, i fô sur lé plète. É poué, la né, y avé kor le vin su la trâbla. Bin, te sâ, y avé bin le vin su la trâbla, mé y é kor la né, s'é sa. André, solamin ke la fèna. Je pourrais dire, eh ben, je vais m'arpirer. San ke se passâve. Non. Ki ke se passâve ? Poué apré, y a u lé korèkchon. Le son tré fôrte. On-n ôtro kou.